Ya, em olsem, mi tok pinis ya. Taim bilong ton, mipela kaikai ton, ol man ron long kar, mipela ron long baik, skelim rot bilong Aitape Nuku. Papsi yet, Mista Laman, Tony. So em fespela okesen bilong mi, misin, em i raun long em. Em raun wantaim nupela bebi bilong mi ya. That's Kawasaki Honda. Em bikpela mangi, mangi bilong maunten rot. So ran yet na ol pipel talk about long rot, so ol blesim mi long sampela ton. Ton em haua bilong em, so while mi wokim dispela patrol bilong mi na mi raun stap em, ton em bai mi kaikai olsem na stap so. Tenkyu, laikim. This is mountain journey. Mi sanap long sampela middle bilong rot. Em rot bung. So mi redi long hetim nau, em rot tu, ren tu em pundaun so. Laikim, plis. Stap tune, bai yumi skelim rot na yumi ran. Catch up.